الله أكبر، الله أكبر. 100 процентден, сёз ючюннге, бир 99 проценти миллетни аны бла ауругъан этеди. Ол не затды десенг, ол ма буду, джамагъат. Телефонну ашхылыгъы андады, ашхы джумушланы этерге сеннге ачхыч болгъанды, тынч болгъанды. И аллай бир да харам джумушлагъа эшик болгъанды. Ким сюйсе, ол ачады ол эшикни. Ант этеме, уялырча, тилинг бурулмазча хапар. Муслиманланы ичинде болгъан, динлерин тутханны ичинден. Аны ючюн айтама, бизни хар бирибизге да, хар бирибизге да джетерге боллукъду ол зат, джамагъат. Бирибизге да, бирибизге да, джамагъат, джокъду гарантия, что сен ашхы халда джашаб, ашхы халда ёлюб кетериксе. Бир адамгъа джокъду. Бу джандетге да ачхычды, джаханимге да ачхычды. Сюйсенг, джандетге джол ишлейсе, ма биринчи къауум адамча. Сюйсенг, джаханимге джол ишлейсе, экисине да джол ишлерге тынч этгенди сеннге. Тынч этгенди. А сайларгъа сен кесинг, эркинлик сени къолунгда. Къайсыны сюйсенг, аны сайлайса. لا إله إلا الله. Багъалы къарнашла, бюгюн сёлеширге излегенибиз, джерни юсюнде эм уллу аурууланы бирини юсюнден сёлеширге излейбиз. Ол не затды десенг, Аллахды кеси билген, джерни юсю андан уллу аурууну кёрген болмаз. 100 процентден, сёз ючюннге, бир 99 проценти миллетни аны бла ауругъан этеди. Ол не затды десенг, ол ма буду, джамагъат. Ол телефонну аурууду, джамагъат. Ол телефонну аурууду. Бу не затды, джамагъат? Буну адам ючге юлешинеди. Бу телефонну юсюнде адам юч къауумгъа юлешинеди, джамагъат. Биринчиси, Аллах кеси джазыкъсыннган къауум. Аллах рахматы бла къараб, кесини тюз джолуна сюеб, ол къауум. Кимлелле ала? Ала бу телефонну хайырын алыб, Аллахны динин окъугъанла. Аллахны кесин таныргъа излегенле. Эмда Аллахны динин окъутханла. Алимле, къайдам, немеле, устазла. Аллах рахматы бла къарагъан къауум. Харамгъа боялмайын, кеслерин къуру да Аллахны джолунда тутхан къауум. Ала биринчи. Андан сора бу телефон сеннге ачхычды джандетге, джамагъат. Ачхычды. Сёз ючюн, сени къарнашынг, эгечинг узакъда джашагъанны барыб кёрелмей тура эсенг, алыб, звонить этиб, хапарын сораса. Джукъ кереклиси бармыды деб соралгъан этесе. Ачхычлыгъы недеди? Ашхы джумушланы этерге тынч этгенди сеннге. Уллу хайыры андады. Ол биринчи къауум, Аллах субханаху уа тагъала кимлени джазыкъсыннган эсе, ала. Алай а бюгюн биз аланы юсюнден сёлеширге излемейбиз, джамагъат. Биз башхаланы юсюнден сёлеширге излейбиз, джамагъат. Андан сора экинчи къауум кимлелле? Ала да биринчиден узакъ кетмейле. Алай а биринчича болалмайла. Ала кимлелле? Харамгъа боялмайын, алай а ол биринчича этелмегенле. Не гюнах этмейди, не да харамгъа кирмейди. Заманын бошуна ашырады телефонда олтуруб. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам айтады: Аллахны эки ниъматы, дейди. Кёб адам аны хайырын алалмайды, дейди. То есть, аны хайырын ала билмейди. Къулакъгъа алмай джашаб барады. Кимле? Не затды ол эки ниъмат? Биринчиси, адамны саулугъу, экинчиси бош заманы. Бош заманы. И Аллах сеннге кесини рахматы бла бош заман берген эсе, сен да аны олтуруб бошунакъгъа ашыра эсенг, сёз ючюннге, играла ойнайса. Ийнан, кёп эшитебиз къарнашларыбыз олтуруп игра ойнагъанын. Харам игра ойнамайды дейик. Но алай а заманын ашырады телефонда. Сёз ючюн, олтуруп бир новостьланы окъуйду, харам зат этмейди. Ну, ол анга хайыр келтирмейди не дуниясына, не ахыратына. Или башха затлада ашырады, телефонда харамгъа кирмегенлей, ну, заманын ашырады. Ол да сокъуранмай къаллыкъ тюлдю этген затына. Ол да сокъуранмай къаллыкъ тюлдю. Ючюнчю къауум кимлелле ала, джамагъат? Ала, Аллах барыбызны да сакъласын, джамагъат, бирибизни къалмайын, кесибизни да, юйдегибизни да, богъан муслиманланы барын да, харамгъа боялып тургъан къауум. Харамда джашагъан, бу телефонну къыйынлыгъы бла, телефонну къыйынлыгъы бла. Айтдыкъ да, телефонну ашхылыгъы андады, ашхы джумушланы этерге сеннге ачхыч болгъанды, тынч болгъан. И аллай бир да харам джумушлагъа эшик болгъанды. Ким сюйсе, ол ачады ол эшикни. Джокъду аны кирити, ол эшикни кирити джокъду. Кесинг саласа анга кирит. Кесинг сюйсенг, саласа, а сюйсенг, не заманда ачыкъды. И Аллах сакъласын барыбызны да, ючюнчю къауум аладыла, джамагъат. Биз аланы юстюнден сёлеширге излейбиз бюгюн. Аллах барыбызны да сакъласын. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, айтады: «تكون بين يدي الساعة فتن كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل كافرا، يبيع أقوام دينهم بعرض من الدنيا». Айтады, саллаллаху алейхи ва саллам, ахыр заманны аллы бла, дейди. Ахыр заман джууукъ болса, ол заман келсе, дейди, боллукъду алай, дейди. Фитнала, дейди, кёп. Къалай? Асыры адам айыралмагъандан. Бу хакъмыды, бу хакъ тюлмюдю, бу алдаукъмуду или тюзмюдю, айыралмагъандан. Къарангы кечени бёлегича, дейди. Къарангы кечеде кёрелмейсе. Джаныуар сюелипми турады аллынгда, адам сюелипми турады, или ким болса да сеннге болушлукъгъа келеми турады, ким болса да сени ёлтюрюрге келеми турады, джауунгмуду, нёгерингмиди, кёрелмейсе асыры къарангыдан. И аны ючюннге не дейди? Къарангы кечеде, дейди, боллукъду, дейди. Адам, дейди, тангнга чыгъарыкъды муъмин болуп, дейди, ингирге джетерикди кафир болуп, дейди. Ингирге джетерикди кафир болуп, дейди. Эм да, дейди, къауум адам, дейди, сатарыкъдыла динлерин бу дунияны табар ючюннге, дейди. Бу дунияны табар ючюннге ахыратларын сатарыкъла. Ёмюрлюк джандетлерин сатарыкъдыла бу дуниядан бир бёлек ашхылыкъны табар ючюннге. Аллах, субханаху ва тааля, кеси сакъламаса, Аллах рахматы бла къарамаса, Аллах тюзетмесе, биз кесибизча тюзелалмайбыз, джамагъат. Биз хаманда Аллахдан тилекчи болуп тургъа керекбиз. Аллах субханаху ва таалядан тилекчи болгъа керекбиз. Бирибизге да, бирибизге да, джамагъат, джокъду гарантия, что сен ашхы халда джашап, ашхы халда ёлюп кетериксе. Бир адамгъа джокъду. Алай а быллай къыйынлыкъ заманлада Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, ачыкъ этмеген, белгили этмеген бир соруугъа джууап къалмагъан. Бир соруугъа джууап къалмагъанды, саллаллаху алейхи ва саллам, бизни динибизде керекли затны ачыкъ этмегенлей. Саллаллаху алейхи ва саллам, башха хадисде келеди. Соргъанларында: Аллахны келечиси, аллай заманла келселе, керти да адам ётюрюк бла хакъны ортасын айыралмайды, асыры фитна, асыры кёп болгъандан. Бюгюн кёрген фитнагъа тамбла башха къошулуп келеди. Ючюнчю кюн башха къошулуп келеди. А къалай этерикбиз дегенлеринде, ашхы ишледе ашыгъыгъыз, деген. Ашхы ишлени кёп этигиз, деген. Салих ишлени кёп этигиз, деген. Магъанасы, адам этерге мадары болуп, ма бюгюн сен бир ашхы иш этерге мадарынг болуп, тамбла къояргъа керек болмайды, джамагъат. Тамблагъа къояргъа керек болмайды. Не ючюннге десенг, тамблагъа, может быть, сеннге аллай фитна келликди. Сени аягъынг алай таярыкъды. Сен, ол фитна, то есть, ма келди, толкъун келди, алды кетди сени. Сен биргелерине кетдинг. Файгъамбар, саллаллаху алейхи ва саллам, айтханча, эртденблагъа муъмин болуп чыкъгъан ингирге кафир болуп джетерикди, джамагъат. И сеннге къайда барды гарантия, что сен аны ичинде боллукъ тюлсе деп? Уаллахи, бир адамгъа да джокъду гарантия. Бир адамгъа да. И аны ючюннге биз къуру да Аллахны кесинден тилекчибиз. Къуру да Аллах субханаху ва тааляны кесинден тилекчибиз. Керти сейир затды бу, джамагъат. Керти сейирлик затды. Бу джандетге да ачхычды, джаханимге да ачхычды. Сюйсенг, джандетге джол ишлейсе, ма биринчи къауум адамча. Сюйсенг, джаханимге джол ишлейсе, экисине да джол ишлерге тынч этген сеннге. Тынч этген. А сайларгъа сен кесинг, эркинлик сени къолунгда. Къайсыны сюйсенг, аны сайлайса. Аллах сакъласын барыбызны да, джамагъат. Ол себебден, сёз ючюннге, биз юйюбюзге кирит салып джатабыз да, киши кирмесин, сёз ючюннге, гудучу кирмесин, джауунг кирмесин деп кирит саласа. Алайды да, джамагъат. Киши, сени сюймеген адам сени юйюнге киририн сен сюймейсе. Но алай а, ма муну ичинде, джамагъат, къаллай сюйсенг, аллай джауунг барды. И бу сени биргенге джатады. Бу сени биргенге къалады. Сёз ючюннге, сен юйде ал эшигинги джабып, арт эшигинги ачып къоярыкъмыса? Сёз ючюннге, юйюнге арт эшиги бар дейик. Арт эшигин ачып, ким сюйсегиз, ол киригиз, ал эшик джабылгъанды демейсе да. Къалайтын да кирмесин дейсе. И муну магъанасы да алайды. Сен мунга кирит сала билмесенг, джамагъат, бу сени юйюнге нени сюйсе, аны киргизтирикди. Нени сюйсенг, аны киргизтирикди. И аны ючюннге биз бир да сакъ болургъа керекбиз. Ма бу чыкъгъанлы бери, джамагъат, биз бусагъатда биринчи кесибизни юсюбюзден сёлешебиз. Андан сора хоншу, джууукъ, тийре, узакъдан узакъгъа. Хар бирине да ашхылыкъ, игилик излерге керекди да. Но биринчи кесингден башлайса. Субханаху ва Тагъала айтады: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». О иман салгъан къауум, къутхарыгъыз кесигизни отдан, эм да ахлугъузну, дейди. Биринчи кесинги, андан сора ахлунгу. Андан сора узакъдан узакъгъа бараса, саллаллаху алейхи ва саллам кеси этгенча. Саллаллаху алейхи ва саллам кеси кёргюзтгенча. Хапарланы бирин айтайым, джамагъат. Вообще кёп хапаргъа тынгылагъанма. Бирин айтайым, ант этеме, уялырча, тилинг бурулмазча хапар. Муслиманланы ичинде болгъан, динлерин тутханны ичинден. Аны ючюн айтама, бизни хар бирибизге да джетерге боллукъду ол зат, джамагъат. Юйдеги къурап тургъан эр киши бла тиширыу, динлерин тутхан, ашхы юйдеги, бир-бирин сыйын кёре билген, орталарында тюйюш болмагъан эр киши бла тиширыу. Юч сабийлери. Уже толу юйдеги болуп джашап туралла. Телефонну къыйынлыгъы. Ол тиширыугъа эр киши джазады. Ким? Джаш сагъатда бирге окъугъандыла, къайда эсе да. Институтда бирге окъугъанла. Бир-бирин танып тургъанла, талай джылны бирге окъугъанла, бир-бирин таныйдыла. И джазады, сенмисе, и башлайды хапар. Сенмисе, къалайса, не джашайса, не этесе? Бу айтады, турама ары-бери. Къалады экинчи кюн. Аллах Субханаху ва Тагъала айтады: «ولا تتبعوا خطوات الشيطان». Шайтанны аякъларыны ызындан бармагъыз. Шайтанны ызындан бармагъыз, дейди. Магъанасы не затды? Сеннге аз да, кёп да харам затха кирит салмасанг биринчи джолдан, сен уже шайтанны ызындан барып тебрейсе. И не дейди? Экинчи кюн айтады, къайдам, эртден ашхы болсун, ингир ашхы болсун, хапар башланып тебрейди. Кюнден кюннге, кюнден кюннге. Сен бир шаг этдингми, шайтаннга тынч болады экинчини этдирирге. Экинчини айтдырады, ючюнчюню айтдырады, заман кете барады, айтады. Сёлеше-сёлеше шайтан айтдыра барса, меннге картынгы ашыр, дейди. Бу уже, ушакъ этгенле, картын ашырады. Заман кете барса, джаулугъунгу тешип ашыр, меннге къарарым келеди, дейди. То есть башын, юсюн джабып тургъан тиширыу, Аллахындан къоркъуп джабып тургъан тиширыу, къымжа болуп ашырады. Аны бла тохтамайды бу. Тохтамайды. Не излейди? Зина этерге излейди. Десе, бу ангылайды алайда, огъай, мен Аллахдан къоркъама, ол затха барлыкъ тюлме, дейди. А сен уже башлагъанса джолну, шайтан сени тутханды бугъоууна, сен уже шайтанны къапханына тюшюп тураса. Не дейди? Мен айтханны этмей эсенг, дейди, мен сени меннге ийген картларынгы джаяма миллетге, дейди. Къымжа этип ийгенинги миллетге джаяма. Бугъоуда салып турады, сен къапхандаса уже. Излегенин тапхан этеди. Излегенин тапхан этеди. Кимден, джамагъат? Аны ючюн айтама, хар бирибизни юсюнден. Хар бирибизге да ол соруу. Излегенин тапхан этеди. Джамагъат, хапар андан ары да барады. Андан да хылымы затлары барды, айтыргъа да уялгъан этеме. Аны бла тохтап да къалмайды. Ол тиширыу кесини хапарын кеси айтханды. Хапар джайылмагъан. Бир шейхге келип, шейхни ауузундан эшитеме, келип айтхан этеди, ол алимге айтады, былай да былай болгъанды, юйюм къуругъанды, потом эрим эшитип, талакъ бергенди. То есть мени гюнахым бла юйюм да чачылды, сабийсиз да къалдым, эрим сабийлерими сыйырды, сенича тиширыу былагъа ана болургъа тыйыншлы тюлдю, деди. Мен атылдым орамгъа. Не ючюннге? Бир зат ючюннге, Аллахны айтханындан чыкъгъаны ючюннге. Бир зат ючюн, джамагъат. Аны ючюннге, бусагъатда айтханыбызча, шайтанны ызындан барып тебрединг, хар бирибизни да тюшюрмей къоярыкъ тюлдю ол затха. Пока биз кирит сала билмесек анга, хар бирибиз да тюшерикбиз, джамагъат. Сора Аллах Субханаху уа Тааланы кесинден тилекчибиз, джамагъат. Аллах кимлени сакълагъан эсе, аланы ичинден болургъа излей эсек, хаман тилекчи болургъа керекбиз. Хаман тилекчи болургъа керекбиз. Ол заманда, иншаАллах, Аллах кеси сакълагъан этерикди. Биз кесибиз сайлайбыз джолну, джамагъат. И Аллах бизге берген этеди ол затны. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله وكفى، وصلى الله وسلم على نبيه المرتضى وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بالهدى، أما بعد. Багъалы джамагъат, Аллах сюйсюн барыгъызны да. Аллах тюзетсин барыбызны да, джамагъат. Ийнаныгъыз, биз иги ангыламай тура эсек да, бир да къыйын аурууду. Бир да къыйын ауруу. Ким ауруп башлагъан эсе аны бла, ол уже шайтанны къапханына тюшгенди. И что эм сейирлиги неди, ол ауруудан бери чыкъгъан тынч зат тюлдю, джамагъат. Ол ауруудан бери сау болгъан тынч зат тюлдю. Соруу: къалай къутхарыргъа боллукъбуз? То есть, мен сюймейме, мени юйдегиме алай заран джетсе, мени сабийлериме ол заран джетсе сюймейме, юй бийчеме джетсе сюймейме. Къалай этерге боллукъду? Соруу. Биринчиси, кесинги тюзетирге керексе. Биринчиси, сен юйдегинге, юй бийченге буруу болургъа излей эсенг зарандан, джамагъат, ангылайсыз да, къарыусуз буруу малны тыймайды. Келип, чачып, кирип кетеди. Сен деменгили буруу болургъа керексе, Аллах бла ортанг иги болургъа керекди. Кесинг харамгъа батмазгъа керексе. Кесинг, сёз ючюннге, тютюн иче тургъанлай, «Джашым, тютюн ичерге болмайды», — десенг, ол кюлкюлюкдю да, джамагъат. Ол кюлкюлюкдю. Билигиз, эркиши сабий атасындан юлгю алады. Къыз сабий да анасындан юлгю алады. Сен кесинг юлгю болмасанг, «Да, атам, сен кесинг иче тураса», — дерик, сёз ючюннге. Аны ючюннге сен кесинг деменгили болургъа керексе, Аллах Субханаху уа Тааля харам этгенден тыйылып, Аллах борч этгенни этип, кесинг деменгили болургъа керексе, андан сора буруу ол сагъатда болаллыкъса сен. Алайсыз сен къарыусуз бурууса, джамагъат. Сен алайсыз тыяллыкъ тюлсе. Ол биринчиси. Андан сора сен кесинги тюзетирге кюрешесе, кесинг бла кюрешесе, аны бла да болуп къалмайды. Сен сабийлеринг бла кюреширге керексе, джамагъат. Сабийлеринг бла олтуруп ингирде ушакъ этерге керекди. Сени сабийинг бла ким ушакъ этеди? Ма бу телефон ушакъ этеди. Ким сюйсе, ол ушакъ этеди. Ким сюйсе. Айтама да, бу затны сейирлиги недеди? Бу саулай дунияны башын бир юйдегича этип къойгъан. Саулай дунияны башын бир юйдегича этген, джамагъат. Къалай? Сёз ючюннге, 10 000 километрни бизден узакъда джашагъанны эртден бла не этгенин эшителген да этебиз, кёрелген да этебиз. Чыгъып, сёз ючюннге, хапар айтады. Эртден бла аны ашадым, муну ашадым деп хапар айтханын тынгыларчамы? Тынгыларчады. Тынгыларчады. Или башха адам ол кече не харамла этип чыкъгъанын чыгъып айтса, тынгыларчамы? Тынгыларчады. Кёрюрчамы? Кёрюрчады, джамагъат. Не эте тургъанын да кёрюрчады, эм да тынгыларчады. Или башха бир ашхы алим адам дерс бергенине тынгыларчамыды? Уаллахи, тынгыларчады. Тынгыларчады. Кесинг сайлайса аны. Кесинг сайларса. Айтама да, сау дунияны башын бир юйдеги этип къойгъан. Бу, ийнаныгъыз, иблисни башына келелмезча затла этеди бу. Иблисге ёмюрде быллай болушлукъ болгъан болмаз эди ма бу чыкъгъанлы берича. Джамагъат, не ючюннге десенг, сёз ючюннге, биз джашагъан джерде, сёз ючюннге, бир 10 000 адам джашайды дейик. Аланы ичинден бир 100 адам артыкълыкъ этиучю, урлаучу аман адамлалла. Алай а ала кереклисича бир-бирин таныялмайла халкъны ичинде. Не ючюн десенг, орталарында байлагъан быллай джокъ эди дейик. А бюгюнлюк кюнде, джамагъат, излейме десенг, сен излегенни, айтама да, джерни башында къалайда сюйсенг, алайда табаласа. Не то что там 10 000 адамны ичинде, 7 миллиард адамны ичинде кесингчаланы излеп табарчады. И бирге оноу этип, къаллай хата этерге излесенг, аны этерчады. Джерни башында. Башынга джыймазчады, джамагъат. Башынга джыймазчады. Сора ол себебден иблисге быллай болушлукъ, Аллаху аълам, ёмюрде болгъанмыды? Быллай болушлукъ ёмюрде болгъанмыды? И сен анга не болушлукъ боллукъса, не да тыйгъыч боллукъса. Сайла кесинг, сайла кесинг. Аллах рахматы бла къараса, иншаАллах, тыйгъыч боллукъса. Алай болмаса уа, сен иблисни къолундан тутуп, болушлукъ этиучюледен боллукъса, джамагъат. Биз кимбиз, джамагъат? Биз Аллахны бирлигине иман салыб, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа салламны ызындан баргъан къауумбуз. Аллах субханаху уа тагъаладан башха джукъдан тилемеген къауумбуз, Аллахдан сора джукъгъа таянмагъан къауумбуз биз, джамагъат. Биз Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам айтды деб джашагъан къауумбуз. Бизге чыртдан да келиширик тюлдю, джамагъат, бу затха бой алыргъа. Не ючюннге десенг, кесигиз ариу кёрюб турасыз халны. Къадар миллетни ичинде бир бёлекбиз биз. Бизге къараб юлгю аладыла. Да дин тутхан былай эсе, не ашхылыгъы барды ол динни деб айтыргъа боллукъдула. Биз кесибиз иги ангыламагъанлыкъгъа бизге къараб туралла, джамагъат. И биз ашхы юлгю кёргюзтелмесек, может быть, биз, наоборот, алагъа джол ачаргъа боллукъбуз терс джумушлагъа. Алай а биз тыйгъыч болургъа боллукъбуз, кесибизни кереклисича туталсакъ динде. Тыйгъыч болургъа боллукъбуз аманлыкъгъа. Сора ол себебден биз барыбыз да джандетге тюшерге излейбиз да, джамагъат. Бизни ичибизде джандетге тюшерге излемеген киши джокъду да, джамагъат. Биз барыбыз да саллаллаху алейхи уа салламны кёрюрге излейбиз, джамагъат, джандетде. Къучакъларгъа излейбиз, уппа этерге излейбиз, сахабаладан хапар сорургъа излейбиз, джамагъат. Биз файгъамбарланы кёрюрге излеген къауумбуз, джамагъат. Ибрахим алейхиссаламны кесини ауузундан хапар эшитирге излейбиз джандетде. Къалай отдан къалай чыкъгъанын ауузундан эшитирибиз келеди. Муса алейхиссалам, неме, тенгиз ачылыб, ортасы бла къалай ётгенин ауузундан эшитирибиз келеди. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам биринчи динни къалай джайгъанын ауузундан эшитирибиз келеди, джамагъат, бизни. Биз ол къауумбуз. Биз бош тюлбюз. Биз къууаныргъа керекбиз бу динде болгъаныбызгъа. Бизни эм уллу насыбыбыз динибизди, джамагъат. Джокъду бизни заманыбыз. Джокъду бизни заманыбыз башха затлагъа. Уаллахи, джокъду заман. Бир затха ары-бери бурулургъа джокъду заман. Къуру Аллах айтды, Файгъамбар айтды деб джашагъандан башха. Бир да азды заманыбыз, джамагъат. Бир да азды. Но джолубуз а бир да узакъды. Джандетге джол бир да узакъды. Абу Хурайра радыяллаху анху айтханлай, мени джолум узакъды деген, ёлюм келгенинде, ёлюрюню аллы бла. Джолум узакъды, азыгъым а уа азды, дегенди. Джолум узакъды, азыгъым а уа азды, дегенди Абу Хурайра радыяллаху анху. Ангылагъан этгенле, ангылагъан этгенле. Биз кесибизни алдатыргъа джокъду, джамагъат, кесибизни алдатыргъа джокъду бизни аллай къарыуубуз. Керти да излей эсек, керти да излей эсек джандетге тюшерге, керти да излей эсек джаханимни сынамай ётерге джандетге, джамагъат. Джаханимни сынамай ётерге излей эсек биз джандетге, джокъду бизде аллай заман. Джукъубузну аз этиб, бош заманыбызны ашырмайын, кюреширге керекбиз, къаллай бирге мадарыбыз джете эсе. А Аллах а бизден эсе иги биледи бизни мадарыбызны. Хар бирибизни иннетибизни, мадарыбызны, болумубузну бизден эсе Аллах иги биледи да. Сен этелмезлик затны Аллах сенден излерик тюлдю. Сен къаллай бирге болумунг джете эсе, аллай бирни излерикди. Сенде болгъан болум менде джокъду. Сенде болгъан байлыкъ менде джокъду. Сенде болгъан фахму, билим менде джокъду. И ол сенде болгъан затны Аллах сеннге соргъан этерикди. Менде къаллай бир берген эсе, менден да аллай бир сорлукъду. И сен бек ариу билесе, фахмунгу да, билиминги да, мадарынгы да, байлыгъынгы да, къарыуунгу да бек ариу билесе. И анга кёре атламасанг, къыйын тиерикди, джамагъат. Сора ол себебден Аллах субханаху уа тагъаланы кесинден тилекчибиз. Ма былайда джыйылыб, бир-бирибизге ышарылгъанча, бир-бирибизге сый бергенча, джандетде джыйылыб, джамагъат, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа салламны джанында олтуруб, ауузундан эшитирге хапарны Аллах насыб берсин. Аллах бирибизни да джаханимни сынатмасын, джамагъат. Джаханимни отун сынамагъанлай джандетге ётген къулладан болургъа Аллах насыб берсин барыбызгъа, джамагъат. Кимле саллаллаху алейхи уа салламны биргесине боллукъ эселе джандетде, аланы ичинде болургъа Аллах насыб берсин. Аллах бегитсин барыбызны да, бирибизни да къалмай, хакъ динибизде. Аллах бирибизни да аягъыбызны тайдырмасын хакъ дининден. Аллахны разы этмегенлей бирибизни да джан берирге Аллах сакъласын. Аллах сакъласын бирибизни да джан бергенден Аллахны разы этмегенлей. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم.